Oke, dari Jalan Radio nomor 1 Tikala Ares, Manado. Selamat siang semua teman Pro 2. Iya, selamat siang semua teman Pro 2 ya. Pastinya masih deng torang di sini. Betul. Selamat siang, Lydia. Ah, siang juga, Arya. Apa kabar kamu? So pasti bae-bae karena kita so dinas dari pagi. Oh, puji Tuhan, alhamdulillah. Otomatis datang so menemani sama teman Pro 2 tadi di Santai Siang, ya. Betul. Cuma kayaknya dorang agak speechless deng kage, kiapa torang dua tiba-tiba so di sini. Deng kita le kage. Ya, tiba-tiba so ada. Bagaimana ini teman Pro 2? Iya, betul sekali. Aduh, aduh, aduh. Di mana nih teman Pro 2, ya? Oke, hari Senin ya, Arya. Hari Senin, hari baru, minggu baru juga. Betul sekali. Torang juga ada sesuatu yang baru for sama teman Pro 2. Iya, Pastinya dong untuk semua teman Pro 2. Kok ini lagi memang yang baru sekali. Baru iskali ini kalau orang-orang bilang. Perdana, debut perdana kita berdua. Aduh, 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 aduh. Memang luar biasa le kwa. Siang ini teman Pro 2 di mana ya? Di mana lagi kalau bukan di Nyong Nona Manado. Nah, kalau misalnya torang dengar depe nama ini, mungkin torang dua, apalagi sama teman Pro 2 ini yang ada mendengar, so punya ekspektasi, oh, torang mau bacerita, so pasti bahasa Manado. Iya, betul sekali. Ditambah juga isu-isu yang viral, sama-sama yang tren di Kota Manado dan sekitarnya di Sulawesi Utara. Pasti. Bahkan torang mau share, torang mau kasih tahu for ngoni semua yang ada mendengar 97,7 MHz di saat ini. Iya, betul sekali. Atau yang lagi bergabung juga, yang lagi nonton torang ya di streaming Facebook RRI Manado. Dan juga YouTube. Betul sekali, RRI Manado ya. Aduh, ya sebenarnya sih tadi kita agak ragu kalau ngana mau tepat waktu. Aduh. Kita pikir ngana siang ini akan, apa ya, datang terlambat dan sepertinya korupsi waktu. Aduh, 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 aduh. Karena so rencana juga mau ambil setengah ngana pe gaji. Puji Tuhan, ngana tepat waktu. Puji Tuhan, Alhamdulillah ya. Sebelum on air kita so datang. Berapa jam sebelum ya? Berapa jam sebelum tadi? Kurang lebih 10 menit setelah sebelum on air. Nyanda dah. Ah, memang kan tuh cuaca kan. Memang cuaca, memang cuaca le beberapa hari ini memang nggak bisa torang pungkiri. Betul. Walaupun tadi pagi sempat cerah sekali. Iya, cerah sekali. Kita juga tadi pas datang studio, aduh, cerah sekali. Semua orang berjemur baju tadi pagi, memang luar biasa. Iya, Sampe pake sarung tangan. No. Takut saking jang, panas. Saking jang mo lebe budo, Betul, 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 betul itu. Jadi pake jaket, tiba-tiba. Tiba-tiba ujang keras sekali. Sampe baguntur, petir. Deng kalau ndak salah le, di arah Novotel tadi ada pohong tumbang. Oh, iyo. Iyo, ada yang info juga ke teman-teman Pro 2. Dengar-dengar le, yang di area Paniki sana le kata ada. Iyo, karena memang, aduh, lumayan juga depe ujan di sana sih. Cuma kalau torang di Minahasa Utara, pas masih pagi-pagi, masih depe cerah-cerah, ada petugas-petugas ba potong-potong tu pohong-pohong, no. Oh, iyo, memang katu begitu. Ada juga, no, kalau kita kan daerah Jalan Sea, toh. Memang ada juga sih. Mar juga sekalian teman Pro 2, karena torang Nyong Nona ini Manado debut perdana. Manado iskal dong bilang. Debut perdana iskal dang. Jadi ini sebenarnya torang mau bahas tentang isu-isu yang viral juga. Betul. Yang ada di Kota Manado, teristimewa untuk teman Pro 2. Jadi istilah torang pe topik di saat ini masih introducing lah, masih raba-raba dorang bilang. Iya, betul sekali. Cek ombak. Sekalian juga memperkenalkan for ngoni teman-teman Pro 2 dan semua penonton yang lagi bauni pa torang. Betul. Kalau misalnya torang Pro 2 ini ada program terbaru Nyong Nona Manado. Pokoknya semua isu-isu terbaru, tempat-tempat nongkrong, tempat-tempat wisata, yang anak muda lagi, apa? Hype-hype dong. Hype-hype sekarang untuk anak muda, semua nanti torang bahas di sini. Betul sekali. Jadi, ngoni nyanda usah tako, ngoni mau ketinggalan isu-isu terkini, topik-topik terbaru. Yang paling pasti selalu dengar jo Pro 2 FM setiap hari Senin. Betul sekali. Dengan hari Kamis, jam 2 sampai jam 3 ada torang dua. Torang dua. Jadi, jangan sampai ngoni pasti-pasti mau haga torang dua pe muka. Betul, karena ada Nyong deng Nona ini. Aduh, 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 kendati kwa, eh. Kendati kwa paksa, kang. Oke, memang tuh kalau vibe siang, kang, agak manganto, ya. Betul, betul, betul. Karena kan biasanya torang dari makan siang tuh, jam-jam 12, manganto. Makanya ini torang mau gebrak anak muda supaya siang-siang itu jangan cuma manganto. Iya, betul, betul, betul. Jangan sampai ngoni manganto. Biasa kan kalau teman Pro 2 di jam-jam begini request lagu. Iya, betul sekali. Request lagu Indonesia, tapi mohon maaf kali ini. Iya, ngoni dengar jo torang pe suara 1 jam. Iya, jangan dulu request lagu. Tapi kan tuh nda menutup kemungkinan kalau ngoni yang mau bergabung juga, kasih info terbaru, isu-isu yang lagi tren menurut ngoni, ya, yang pengen ngoni sampaikan di sini boleh, ya. Nanti gabung juga lewat torang pe line telepon, ya. Betul, boleh, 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 boleh. Pro 2. 08972499977. Atau mungkin boleh drop di kolom komentar di bawah ini. Betul sekali, ya, di kolom komentar, ya. Oke, pastinya sampai 1 jam ke depan torang mo batamang terus deng ngoni. Betul sekali. Torang mo ngobrol-ngobrol dulu soal ni Nyong Nona Manado. Kalau misalnya torang bercerita situasi sekarang kan, mungkin katu beberapa orang yang berkendara atau mungkin berlalu lintas di saat ini cukup dibuat khawatir dengan cuaca. Walaupun ujang so berhenti kan sekarang, nda menutup kemungkinan juga mau ada ujang ulang atau mungkin hal-hal lain lah yang bikin overthinking. Karena kemarin kita sempat keluar di daerah, di pusat perbelanjaan yang ada di Paniki sana. Iya. Dan memang betul-betul baru terjadi insiden, accident, kecelakaan. Apa tuh? Jadi, tu oto dia tanaik di tampa pejalan kaki begitu kan. Aduh. Ah, jadi mungkin so nda terlalu berhati-hati, ditambah kondisi jalanan yang licin sekali habis ujang. Iyo, jadi betul. Tetap fokus, fokus sama teman Pro 2 yang ada berkendara, melakukan aktivitas apa saja di siang ini. Karena itu juga bukan cuma terjadi for orang tua. Karena tahu dang ya, banyak sekali tuh anak muda di luar sana yang terlalu cuek dang, toh. Jadi dong kadang-kadang, "Aduh, biar jo kwa, yang penting tong capat sampe." Tanpa memikirkan ngana pe keselamatan diri deng orang laeng leh. Lengkali sudah jo pakai sabuk pengaman. Ah, betul sekali. Jadi kan jadi salah satu hal yang cukup sering terjadi kalau misalnya orang, apalagi anak muda khususnya bawa oto, dong pikir, "Aduh, cuma dekat kok." Apalagi anak muda yang bawa motor. Aduh, cuma dekat kwa, sudah jo pakai helm. Kadang torang pikir, "Aduh, kalau pakai helm kwa, tapi rambu yang so pakai apa, pomade." So catok, bagus-bagus. So catok. Aduh, kasihan. Sudah. Sebenarnya sih gaya itu nasi nomor kesekian, kayak. Betul, keselamatan kok tuh utama. Keselamatan yang utama. Walaupun memang belakangan banyak le memang menjaga dorang pe gaya, karena mungkin dorang juga bagian dari kadang ja bikin konten, toh. Konten ya, kreator. Sebenarnya nda apa-apa juga sih. Ngoni kasih ngoni pe cerita behind the scene, toh? Betul, betul, betul. Ngoni kasih cerita behind the scene. Kita sebelum bakonten berarti kita begini. Karena kita pernah lihat di TikTok ada tuh orang dia so, memang so badai sekali depe outfit, sampe depe rambu. So skena dang. Mar bawa motor ini. Jadi dia se tunjung depe sebelum dia sebadai ini. Nah, dia se tunjung dia pake depe hoodie tangan panjang, so pake topi, kong babungkus. Abis itu susung lagi celana, baru pake slop GP. Legging, nyanda. Nyanda. Kira legging. Baru slop GP. Kong sampe di parkiran di mall-mall bagitu, no. Baru dia se tunjung depe outfit yang dia mau pake menjelajahi dunia ini. Iya, betul sekali. Jadi itu jadi hal yang menarik justru. Iya, betul. Karena kan begini, kayak anak muda kadang suka yang perfect sekali dang. Padahal sebenarnya mungkin itu adalah yang beking orang lain deng dia nda nyaman. Tahu jo anak muda, apalagi Manado, biar jo kalah aksi, biar jo kalah nasi, yang penting jangan kalah aksi. Eh, jangan dong, ya kan? Jangan, jangan. Orang juga beraksi untuk menghasilkan cuan, ya? Iya, betul, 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 betul. Betul sekali. Karena sekarang itu boleh mau dibilang ini media sosial sekarang kan jadi salah satu sumber penghasilan juga for banyak sekali orang. Bahkan konten-konten kreator yang ada di Manado sekarang memang so dorang pe ide kan tuh luar biasa lagi. Maksudnya out of the box. Bisa dibilang bisa diadu dang, memang kreatif sekali. Iya, iya. Dorang mungkin lagi tuh, torang sebagai orang Manado yang bauni, selain torang relate deng dorang pe komedi, komedi, umumnya deng dorang pe komedi, mungkin relate deng dorang pe kehidupan, no, sehari-hari torang juga lakukan hal yang sama, begitu. Iyo, yang sama deng dorang beking, gitu. Dan lucu juga, no, jadi inspirasi lah, no, for torang. Kang, apalagi anak muda belakangan ini banyak suka mau coba-coba sesuatu. Boleh sih coba-coba, asalkan, ya, yang positif. Jangan awal dia jadi coba-coba. Akhirnya teh celup ya. Aduh, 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 aduh. Pokoknya begitu, nda apa-apa katu, anak muda, torang mau mencoba segala sesuatu. Kadang kan torang begini, nanti serta lia orang laeng beking dang ya. Baru torang, "Aduh, iyo, ternyata kote kita boleh." Dan ternyata tapi passion kote di situ, kan? Nah, betul, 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 betul. Nda apa-apa kalau misalnya ada yang menginspirasi anak muda, boleh, ya. Jangan torang yang muda kalau juga sama dengan yang tua, toh. Nah, betul sekali. Tapi justru nda menutup kemungkinan ada yang fasilitas ada, semua ada, cuma dia yang nimau berusaha dang, deng usaha nda ada. Jangan. Jadi, imbangilah karena torang masih muda, usia produktif, niat, usaha harus torang imbangi. Masih muda, ya? Eh, iya, no. Masih muda, 20 tahun yang lalu, toh, kan? Aduh, aduh, aduh. Jadi, teman Pro 2, ngoni juga yang mungkin lagi dengar atau lagi menonton deng torang dang, Nyong Nona Manado, nanti juga boleh gabung deng torang di line teleponnya Pro 2. Betul sekali. Di 08972499977. Siapa tahu ada isu-isu terbaru dari ngoni. Siapa tahu ini kali ini tong pe teman-teman konten kreator lagi nonton, kong mo kase tanggapan, mo kase. Iya, sebenarnya sih ada Birman. Apa kabar ini? Betul, mo kase inspirasi dang for tamang-tamang yang lagi menonton Nyong Nona, boleh nanti gabung atau komen-komen juga. Yes. Mar ngoni jangan sampai terganggu no deng kita pe suara yang mungkin agak beda di hari ini. Iya, rupa serak-serak bagaimana kan? Serak-serak basah dong bilang. Serak-serak pece dang begitu. Aku tahu kau ya. Karena mungkin tadi sempat kena ujang ba pece kan? Iyo, ih, kau sudah pece, so malintuang bagaimana model itu? Iya, jadi gitu, ya begitu no, namanya cuaca, torang juga nintau. Iya, jadi gangguan ada pada pita suara saya, bukan pada radio monitor semua teman Pro 2. Iya, betul sekali. Jadi maklumi saja, deng semangat. Kalau mungkin ngoni juga ada beberapa dari teman Pro 2 yang sedang berusaha keluar dari ini circle flu. Betul, karena lumayan panjang sih depe apa dang, biasanya sampai 1 minggu, ada yang lebih, 7 sampai 10 hari. Karena lumayan panjang. Iya. Aduh, torang pe tetangga juga agak mau curhat soal flu sih sebenarnya, mar. Torang pe tetangga ini jangan salah masuk kamar ya. Nimbole salah masuk deh. Iya, jadi yang pasti kan tuh vitamin no ya, ngana minum vitamin. Karena kan banyak sekali nga pe aktivitas tuh. Itu lagi, anak muda jang mau kalah deng dorang orang tua. Itu makanya. Karena ngana juga termasuk artis panggilan sana sini. Aduh, jadi panggilan apa ini? Jam terbangnya tinggi, tapi maksud. Kira panggilan tak terjawab. Jangan. Jangan, jangan, jangan. Itu artinya ngana mesti jaga kondisi tubuh, vitamin, teman-teman Pro 2 juga, dan semua pendengar dan penonton di siang ini, ngoni jaga, minum vitamin, konsumsi vitamin. Jangan pikir umur masih muda, ya toh? Betul, betul, betul. Torang tetap mesti mau jaga yang namanya tuh kesehatan. Pola tidur. Pola tidur juga penting sekali, walaupun ngoni sibuk. Jangan begadang. Iya, kalau tiada artinya. Nyanda ada artinya. Apa? Betul. Eh, astaga. Pokoknya teman Pro 2, pastikan ngoni tetap stay tune deng torang. Jadi Nyong Nona Manado ini nanti ngoni bisa saksikan setiap Senin dan juga Kamis jam 2 sampai jam 3 di setiap hari, setiap hari Senin dan Kamis. Iya, betul, pastinya bareng Lydia deng Arya di sini, toh. Masih mau bicara-bicara yang terbaru, yang terupdate for ngoni semua. Pokoknya semua torang mau bahas. Jadi jang tako kalau dari, jang kage dang, kalau dari topik ini kage torang so bahas ini karena memang semua torang mau jadi ngoni pe tamang bacarita pokoknya siang sampai sore ini. Supaya se ilang ngoni pe manganto karena ngoni kan usia produktif, jangan manganto di jam-jam begini, doe. Betul sekali. Musti semangat. Musti semangat, doe, hari Senin kok manganto-manganto. Betul sekali. Manganto-manganto. Ah, so menguap-menguap ini kan yang masih kerja. Jangan sampai tidor ya. Kembali lagi kita bilang tadi pa ngana, jangan sampai mau korupsi tuh waktu kerja, eh. Mulai dari korupsi waktu. Iyo, nimbole sama sekali. Iya, iya. Soalnya kok kebetulan tadi pas kita datang ya, ada forum juga Kawanua tentang korupsi dang begitu. Oh, memang dong bahas korupsi. Iyo, jadi kita langsung tapikir, oh ternyata kote torang le, walaupun jabatan sto ndak tinggi dang, ndak bisa di, deng yang ndak di bidang pegang uang dan lain sebagainya, apalah itu kita ndak mangarti, tapi ternyata korupsi waktu juga ada, tanpa sadar dan tidak sadar torang lakukan kan. Nah, betul, betul, betul. Ternyata korupsi saja ada di sekitar bukan cuma orang. Bukan cuma bilang ambe doi ini, doi ini, betul. Kadang dari muda itu, Karena kalau sudah biasa, iyo, terus. Sudah. Aduh. Kadang ini bahaya ini. Kadang kita nih mau bilang sih, mar kita mesti mau bilang. Kadang karena terbiasa jadi profesi. Aduh. Iyo, tapi itu kan ndak bagus. Ndak bagus, betul, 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 betul. Jadi torang anak muda juga mesti menunjukkan kebiasaan yang baik supaya juga jadi, apa ya, menginspirasi banyak orang. Lebih baik, lebih baik ngoni bakonten toh. Iyo, betul sekali. Daripada mau ambil sesuatu yang bukan ngoni pe hak, lebih baik ngoni. Iyo, tapi kan tuh kalau bicara soal konten le mesti banyak sabar ya. Karena kan dia ndak langsung monet toh, depe istilah kan, teman Pro 2 toh, teman Pro 2 toh. Salam interaksi. Suhu, suhu, minta apa kadang, apa kata, aduh, lupa kwa kita. Itu no pengaruh. Minta gift. Iyo, betul sekali. Aduh, aduh, aduh. Mar ini jadi salah satu tren yang memang katu unik dang di kalangan anak muda. Apalagi orang-orang Manado. Bayangkan sampe ta pe tetangga le yang muda-muda yang masih SMP, SMA dong so mulai-mulai no. Pagi-pagi, kiapa pagi-pagi so buka pagar mereka orang belum keluar, ternyata taruh HP dulu. Mau rekam dulu begitu dang. Mereka Oh tuh iya, iya, asik. Kita pernah kwa dapa lia orang. Kan kita beberapa hari ini hobi lari pagi tuh. Oh, kita, iya. Kiapa nih orang da kasana kamari nyanda lari, nyanda lari terus-terus dang, cuma da lari sto berapa ratus meter, babale ulang, da ambe kote depe HP. Ah, itu no. Ya, tapi maksud minta tolong, contoh nanti kita ambe akang. Eh, iyo, kok mau pulang, jangan. Ini kebiasaan-kebiasaan. Jangan. Begini, teman Pro 2, jangan taruh itu. Ndak, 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 ndak. Cuma kan tuh, ndak tuh. Mungkin dari konten-konten begitu dang. Iya. Tetap jadi secara ndak langsung jadi motivasi for orang lain, for dorang pe audience. Iya. Betul. Toh? Sekali. Karena ini, aduh, banyak-banyak komang ta pe tetangga, deng masih muda-muda loh, dorang cuma modal ya handphone seadanya. Bahkan yang tua le ndak mau kalah. Aduh, nyanda no. Nona Lydia tetap gas, iya, ya toh? Nona. Iya, Nona. Iya, iya. Jadi, iya. Mesti dang torang bekeng sesuatu yang produktif. Kalau memang cuma ada handphone ya handphone. Betul. Kalau memang rupa boleh babeking Ndak usah mau tunggu sesuatu. Tuh HP keluaran terbaru. Iyo, betul. Keluaran yang deng terbaru, puluh-puluh, ndak perlu. Juta baru ngoni mau mulai bakonten. Sama mulai dari niat. Iyo, betul sekali. Yang penting fasilitas so ada, niat so ada, tinggal eksekusi. Iyo, betul. Gampang, simpel, dorang bilang. Jadi apa juga yang ada no, handphone biasa. Ini memang katu tuh tetangga kita handphone biasa. Iyo, no katu. Kita kok nimbole cumu merek karena Iyo, ndak ada sponsor, torang di-endorse kok sini. Iyo. Kecuali it's Iyo, jadi di situ dari hal-hal kecil katu itu, ih, kage-kage dia so basapu, kang. Bagus ternyata kok, kang. Konten-konten itu bekeng torang rajin juga di rumah. Mungkin sebelum dia bakonten, ndak ja ba, kan. Pernah basapu itu no, ta mo bilang. Jangan. Itu no. Jadi sebenarnya banyak sekali peluang-peluang for anak muda, kang, ya. Ada yang itu konten-konten yang manimpang rumah. Iyo. Cuma dia se beking time lapse yang beking se cepat dang. Se cepat, iyo. Mungkin sebelum-sebelum itu dia nda ja manimpang rumah. Atau mungkin dari pertama-tama dia cuma bangun siang, cuma bangun pas pi sekolah, memang so sandar-sandar jam, teman Pro 2. Bacerita anak sekolah, ada tu konten lagi yang ja bakonten masih SD. Orang Tomohon. Oh iyo, Nggak pernah ada lihat? Kang. Pernah, pernah, pernah. Perempuan toh. Iya, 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 iya. Memang kok rajin sekali ya. Mar, ya, Kita kalau jaga penasaran ininya. Penasaran sih, penasaran dang. Ini betul katu dia begitu atau hari-hari dia, mar dia dapatnya pigi, iya. Pasar, dia pigi pasar, tapi tamang kirim sama kita. Ih, dia pigi pasar sendiri. Iya. Dia mau bilang masih kelas berapa SD? Maksudnya itu kan a day in my life dia toh. Jadi mungkin dia nda se masuk atau depe orang tua di dalam ya. Mar lucu sih, lucu, menarik. Mungkin ya, seperti kita bilang tadi, ini torang rasa lucu karena relate deng torang. Cuma depe komedi di situ anak seusia dia, kong pigi di pasar. Bahkan dia naik gunung. Nah, nggak Iya, bayangkan. Betul. Mar tahu lah kan netizen toh. Ada sisi yang dorang mau ulik lebih jauh dang. Padahal sebenarnya torang so tapikir, oh pasti ada orang laeng dang. Mar tu itu no, dong bilang lucu-lucuan juga, toh. Mang inspirasi juga untuk torang yang lebih tua dari dia dang. Kok dia bisa, sedangkan torang ndak bisa. Gitu ya. Nah, cuma balik lagi no, tetap semua kan ada depe keunikan masing-masing. Iya, betul Kalau mungkin katu ngoni pe jalan dan juga ngoni pe ide di POV-POV, di rutinitas-rutinitas setiap pagi. Nda apa-apa, ngoni kalau misalnya mau coba samua pun nda ada salahnya juga. Iyo ya. Tinggal ngoni raba-raba istilahnya. Depe jalan, depe konten yang menggaet audiens paling banyak ini di mana begitu. Iyo, betul sekali. Apalagi di sini kan kalau di Kota Manado, torang ini kan torang bahas soal ke Sulawesi Utara juga, toh ya. Betul. Di Kota Manado le banyak sekali kan tampa-tampa wisata yang depe istilah dang, bagus dang. Istilah Instagram, Instagramable. Instagramable. Ah, gitu toh. Kalau ngana kita lia-lia cocok no di konten-konten jaga pigi-pigi di tampa wisata begitu. Iyo, masa le? Iyo. Mohon hire-hire akang sama dia. Ditunggu. Nona Lydia menunggu ya. Ya, nah, maksudnya memang bagus dang tampa-tampa wisata di Kota Manado. Nanti lihat orang mau bahas itu, kang. Betul, betul. Tapi nanti di segmen-segmen selanjutnya karena pastinya Nyong Nona masih mau temani ngoni samua terus setiap Senin deng Kamis. Ini pokoknya torang masih inga-inga. Introducing. Ini selalu torang kasih inga-inga pa ngoni. Nyong Nona Manado, RRI Pro 2 mau temani ngoni terus di Senin Kamis jam 2 sampai jam 3. 3. Jadi di sini obrolan anak muda terus. Jadi apapun isu-isu yang boleh ngoni kasih tahu, boleh nanti gabung deng torang di WA-nya Pro 2 no. Betul sekali. Kalau ngoni mau kasih tahu yang isu-isu yang tren, yang viral di sekitar ngoni, asal jangan bawa velocity. Iya. Jangan ya, jangan ya. Nimbole ya. Iyo, mar siapa tahu tu ada velocity massal di kawasan stou. Aduh. Torang mesti mau bahas itu. Ih, kawasannya nyanda endorse sama torang. Iya, iya. Jang cumu. Ini kok AKA suka dapat endorse dang ini. Iyo, iyo, iyo. Ya, iyo. Nah, katu. Jadi pokoknya isu-isu yang terbaru, pokoknya samua-samua yang viral. Nah, ayo, hampir lupa kembali lagi. Tadi kan kita udah bilang ya, pa ngana, kalau misalnya di Manado itu kan banyak tampa-tampa wisata, tampa nongkrong aja sekarang so pe bagus sekali. Ih. Nyanda kalah dengan kota-kota maju lainnya yang ada di Indonesia. Nda mau kalah bersaing. Deng ada tu spot yang baru yang torang boleh mo lia sunset. Iyo. Depe view sunset dengan Pulau Manado Tua yang didesain outdoor. Outdoor, kang. Tapi jadi tamang memang datang dari Jakarta, dia tu memang pake tu 1 jam berharga sampe di sunset itu. Memang menikmati karena dia bilang, "Duh, di Jakarta kapan lagi di Jakarta kita mau lia bagini?" Itu no, betul. Karena memang ini jadi salah satu hal yang jadi keunikan. Keunikan tersendiri di Kota Manado. Sama ya. Lagi kita pernah lihat tu salah satu konten kreator kemarin ini di aplikasi Instagram. Ada yang dia bilang sunset di Kota Manado ndak pernah gagal. Biar ada depe awan. Asli. Betul, asli, betul. Kecuali kalau itu beberapa memang hari, betul. Kecuali beberapa hari terakhir ini memang tatutu awan kok, bang. Ujang, Karena ujang, karena petir, ujang. Katu kwa baguntur deh, dang. Jadi dia memang tatutup. Jadi cuma bagus katu, orang-orang sekarang, pengusaha-pengusaha UMKM-UMKM yang buka usaha rumah makan contohnya atau mungkin kafe yang kasih depe view atau mungkin depe pemandangan sunset dan juga keindahan Kota Manado begitu. Iyo, deng ya ndak kalah le deh, walaupun memang depe gaga ada apa, tapi depe harga worth it, dang. Worth it, worth it, worth it. Terjangkau juga untuk Kita rasanya kalau torang sekarang anak muda. Kafe-kafe yang jadi pusat skena Kota Manado. Tampa-tampa nongki sekarang ya mungkin kurang lebih depe harga masih affordable, affordable. Iyo, for torang juga ada anak muda, kan. Nah, makanya katu torang juga kalau mo coba konten kreator, sekali-sekali lah ambil depe pemandangan yang indah-indah. Iyo, betul, betul. Promosi, sekaligus ini jadi bentuk promosi di media sosial, pokoknya sama kalau misalnya di Kota Manado ada begini, di Kota Manado ada ini, ada ini, ada ini. Heeh, karena media sosial juga musti torang pake deng apa yang sebaik-baiknya. Untuk promosi dan lain sebagainya toh. Yes. Nah, kalau menurut kita cocok bikin konten kreator, jadi konten kreator, buat konten apa? Kalau ngana, kayaknya tentang apa deh? Masak-memasak. Mukbang. Mukbang, iyo, mukbang sekali-sekali nanti torang kwa ya. Aduh, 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 aduh. Pas di sini teh kurang mau mukbang, tunggu sponsor tinggal ini, nah. Jadi torang mau mukbang di Nyong Nona Manado ini. Iya, betul sekali. Bagaimana? Anyway, ini mar sebenarnya sih menginspirasi juga. Banyak tu anak muda juga yang bekeng begitu. Iya, betul, betul, betul. Jadi tidak menutup kemungkinan juga kalau UMKM-UMKM nanti tuh boleh hubungi nomor di bawah ini ya. Nah. Schedule ya. Pokoknya gitu deh, teman Pro 2 ya. Ditambah lagi karena siang hari ini torang dua juga baru debut pertama kali. Jadi Nyong Nona Manado ini terus akan temani ngoni semua di hari Senin dan Kamis jam 2 sampai jam 3. 3 sore. Jadi jangan sampai ketinggalan. Dan pastinya torang juga mau kase promo, kase flyer-flyer supaya ngoni juga nda sampe taskip setiap topik yang akan Arya dengan Lydia bahas for ngoni samua, teman Pro 2. Sekalian follow juga Instagramnya Pro 2. Oh, iya, at Pro 2 Manado, duanya pake angka. Jadi Biar nggak ketinggalan semua konten-konten seru dengan segmen-segmen menarik dari Pro 2 FM. Jadi setiap segmen kan ngoni nda terlewat dang, boleh lia pa torang pe Insta Story karena selalu torang update. Betul sekali. Boleh request lagu leh di situ. Iya, betul, asal pada jamnya. Asal pada jamnya. Iya, betul gitu. Oke. Gimana, Lydia? Torang mo iklan dulu sto, kang? Oh, mau iklan dulu ini? Mau iklan dulu? Oh, iklan dulu Jakarta. Iya. Aduh. Akbar so bilang iklan dulu jo. Iya, tas mo angka tangan ya. Oke, torang mau iklan dulu. Torang mau break sejenak. Tetap di Nyong dan Nona Manado. Teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Pro 2 FM. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô ? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Tak kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jan main TikTok taruih. Bundo, awak baru dapat info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elok-elok, Buyuang, banyak panipu. Ah, indak lah, Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja to. Paten kali lagu campursari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Pro 2 FM. Oke, masih di Nyong dan Nona Manado, masih deng Arya deng juga Lydia. Iya, pastinya dong. Torang dua masih di sini sampe jam 3. Sampai jam 3. Jadi teman baceritanya teman Pro 2 di siang menjelang sore ini. Betul sekali. Ah, biasanya kalau jam-jam begini, apa bagus? Kayak Tidur no. Ini no. Ini contoh anak muda yang apa? Yang tidak mau produktif di jam-jam produktif. Anak muda yang tinggal di Manado, kalau ngana mo tanya jam-jam begini lebih sadap ba apa? Nyono. Tidur. Iya, betul. Turu dong bilang. Mesti ganti dang. Ini contoh anak muda yang relate dengan kenyataan saat ini yang ada di Kota Manado, kan? Aduh, aduh, aduh. Mar nda sih, ada juga yang jam-jam begini nda tidur ya. Heeh. Mungkin ba apa dang, kalau misalnya hal-hal yang boleh mau bilang produktif dang. Iya, kerja sama deng katu torang di sini, ya kan? Torang juga masih muda, kerja kan? Iyo sih. Atau mungkin bikin tugas. Iya, ada yang bekeng tugas, ada yang masih kase kelar ngoni pe skripsi. Iyo, aduh. Ini, jadi omong-omong soal skripsi, mau salam-salam dulu deng samua teman-teman Pro 2 ini yang ada lagi stay tune deng torang, da badengar di 97,7 FM atau RRI Digital atau YouTube-nya RRI Manado. Untuk yang lagi di kampus. Oke. Selamat siang for ngoni semua. Di mana lagi ya? Di sekolah-sekolah. Di sekolah-sekolah, di sekolah mana menengah lagi? atas, sekolah menengah pertama. Apa lagi? Apa lagi? Sekolah menengah kejuruan. Pokoknya semua-semua. Karena banyak juga di luar sana anak-anak SMA selalu badengar Pro 2. Oh iya, betul, betul, betul. Anak kuliahan. Mungkin kong lagi kerja kelompok, kong lagi ba istirahat sadiki, terus badengar dulu Pro 2 cari inspirasi, ha. Di kafe-kafe kan lumayan Iya, ada, betul, betul. beberapa yang Swalayan, mereka putar, tuh. Iya, yang dengar Pro 2 FM. Boleh nggak kita salam-salam kita pe alma mater Boleh, boleh, perkuliahan, boleh, kan? Boleh. Mau salam-salam untuk kita pe, apa teh, dekan, deng, oh, iya. wakil dekan 1, dekan 2, pokoknya So beda sto dulu deng sekarang. Karena lulus tahun berapa? 2015, by the way. So beda sebutan, sto kan. So beda semua, Lydia. Pokoknya untuk semua dosen-dosen, kang, pengajar-pengajar yang ada di Universitas Sam Ratulangi, kote. Ini mau sapa-sapa nih, bukan promo, tapi kita mau sapa-sapa. Alma mater, toh? Alma mater, betul, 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 betul. Kalau ngana sama. Sama, sama, sama. Kayaknya universitas sama, kan perlu mau cumu sto, kan? Sudah jo, sudah jo cumu. Pokoknya untuk kalian semua yang lagi stay tune bareng Pro 2, kali ini di Nyong Nona Manado, Arya deng Lydia terus mau temani ngoni semua setiap Senin dan Kamis. Betul sekali. Jam 2. Jam 2 sampai jam 3. Seperti biasa, torang mau kasih informasi yang seru-seru, yang update-update, Betul, yang lagi hits banget di Kota Manado, tampa wisata. Yang sedang jadi buah bibir, dong, Iya, orang, iya, betul. Yang jadi topik pembicaraan di mana-mana, khususnya di Kota Manado dan sekitarnya. Betul. Dari depe tampa wisata, tampa nongkrong for ngoni, apa lagi? Apa lagi? Pokoknya ya? Semua. Bahkan pun kalau ngoni suka torang bahas sejarah Kota Manado yang mungkin terlupakan sama anak muda, tenang. Ada di sini. Ada di sini. Pokoknya semua, semua yang lagi hits di sini. Atau nanti ada festival-festival atau apa di Kota Manado, nanti torang ada event-event menarik, ada event-event menarik, seru. Iya, iya. Betul, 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 betul. Memang yang semua depe target for anak muda. Torang bahas, torang kase for ngoni semua yang badengar, teman Pro 2. Iya, betul sekali. Sebenarnya ada sih kayaknya, kang, event-event, mar nanti di Mei sto, bulan-bulan Mei, kang, di Kota Manado. Beberapa waktu ini, kemarin lah sempat ada Forum Kawanua kalau nggak salah. Ada event fun run. Iya, fun run. yang akan diadakan di Kota Manado. Ini jadi salah satu tren anak muda zaman sekarang, gitu. Betul, lari pagi, biar cuma for bafoto. Biar cuma for kebutuhan Insta story, tetap. Ih, kita suka sekali mau coba itu, cuma aduh, ta mau pesan dulu baju dang. Iyo, sekarang dorang so baku lawang sampai sepatu lebe mahal. Ih, iyo. Dapat aku. Kita lain kali mo lari so insecure. Kadang lei komang karena, apa kata, cuman untuk Instagram gitu, foto-foto gaga. Kebutuhan story. Nah, kebutuhan story biasanya tuh anak muda, anak muda. Mereka tuh itu jadi apa ya, salah satu pembangkit orang menjaga juga tong pe tubuh, kang, kesehatan dan lain-lain. Iya sih, betul, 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 betul. Sebenarnya kita harus deh untuk mengurangi yang berkelebihan. Kelebihan apa? Iya. Kelebihan di bagian nih, tahu tuh berat badan. Boleh lei, kang, begitu. Cuma kok samua tergantung niat, lei. Kita lei pertama-pertama, kalau misalnya mau lari pagi, mesti ada tamang, mesti ada ini, ini, ini. Cuma katu, kalau baru pertama, kang, the first. Cuma katu pada akhirnya kan yang mau rasa depe manfaat torang, bukan torang pe tamang. Jadi kiapa torang mau gengsi-gengsi mau lari, kiapa mau malo-malo, lari jo. Lari kalau mau lari, bawa semua isi itu baju-baju di lemari. Jang marah dang. Kita kan cuma ada bilang tuh. Aduh, teman-teman. Iya, iya, betul. Jadi kadang juga lei kalau untuk torang suka bakonten-konten. Iya, ini semua lari sore ini. Iya, semua ada yang lari sore. Ini tergantung dari ngoni nih, teman-teman nih, untuk menjaga kondisi tubuh. Ada yang pagi. Ada yang pagi, ada yang sore. Ada yang lari sore. Ada yang olahraga cuman karena mau konten. Cuma kalau menurut ngana nih, Lydia, lebih bagus lari pagi atau lari sore? Kalau kita, sore sto, kang. Nda, lari apa? Lari sore sto kita no. Kok soalnya pagi kan susah bangun dang. Cuma kalau kita ada baca, lebih sehat. Aduh, tuh penelitian di universitas apa ya? Bahasa Inggris kwa. Pokoknya itu. Cuma lebih bagus kata pagi karena depe udara. Oh, depe udara masih segar, kang. Sama-sama sih, katu. Kira-kira kalau di Kota Manado yang segar itu di jam berapa? Ha, rekomendasi jam supaya katu teman-teman Pro 2 lei tahu tuh kisaran jam itu, coba ya. Kita rasa setengah 6 so oke. Kadang-kadang kan termasuk so jago, so bukan so jago sih, so sering melakukan yang namanya itu, Tren FOMO. Iyo. Bukan juga sih, memang katu ngana olahraga lagi, suka olahraga. Tren FOMO yang positif. Iyo, betul, betul, betul. Nggak apa-apa. Jadi kalau menurut kita di jam-jam zona Waktu Indonesia bagian Tengah nih, Kota Manado, setengah 6 so oke sih, soalnya itu so lumayan cerah dan untuk kendaraan yang lalu lalang belum terlalu banyak. Cuma tetap berhati-hati no. Iya, tetap berhati-hati. Apalagi kalau di Kota Manado nih, teman Pro 2, ngoni tahu, so banyak sekali tampa-tampa olahraga yang gratis. Ada banyak depe, apa lagi tuh di dalam? Fasilitas. Fasilitas yang disediakan oleh torang pe pemerintah. Jadi bersenang-senanglah ngoni ketika olahraga tidak perlu bayar. Kadang kan torang mesti misalnya pi gym, toh. Ah, betul, betul. Cuma katu nggak apa-apa juga sih kalau misalnya ngoni ada budget lebih juga untuk. Mungkin agak berbeda juga dengan kita. Kalau kita, kalau ada yang gratis, kenapa harus yang bayar, ya toh? Cuma itu kalau misalnya ngoni memang lari pagi susah, mesti ada hal yang diselesaikan di pagi hari, lari sore pun nggak bisa karena ada kerjanya. Nggak apa-apa kalau misalnya ngoni juga pe waktu malam dan memang cuma bisa meluangkan waktu di jam-jam tertentu, ya it's okay ja pergi ke gym jo no. Nggak usah. Nggak masalah sih. Ha, torang juga tidak melarang dang. Iyo, ngoni pe doi kok, kiapa ngana pe doi? Kita mau bilang, ah, napa Tante Tin? Kita mau bilang. Kiapa ngana pe doi? Kita mau bilang, ah, kena pasal, ne? Jadi gitulah teman-teman ya, kalau misalnya katu bicara soal olahraga, di mana pun sebenarnya boleh, di rumah, toh? Betul. Sekarang lei so banyak, tapi teman-teman lei semenjak dorang ba konten kreator ini, kembali lagi tong bahas soal konten ya. Kan tadi awalnya torang bahas itu toh. Kadang-kadang so ba konten atau suka-suka ba story, ih, so jadi rajin olahraga lama-lama, so jadi apa ya, rutinitas. Ketika nda olahraga dorang rasa sakit malahan ya. Sama dengan ngana kita ya. Kira-kira begitu. Sama dengan, so mungkin karena berapa hari ini so nda sempat jogging dan so gampang terkena flu, no? Nah, itu no, karena memang sebelumnya ngana so biasa apa dang, ngana pe beraktivitas. Heeh, sama katu deng motor, kalau so biasa tong se panas kang, kong taba diam. Oh iya, dia kan takancing. Dia minta takancing bensin oplosan. Iya. Aduh, jangan bawa itu ke sini ya. Iya, iya, iya. Jangan ya. Ya, nda, soalnya kita pe tamu pe motor pernah kata dia bilang mogok mar nda habis bensin. Kong? Dari orang bengkel bilang kata kemungkinan itu. Oh, aduh, perlu juga torang bahas kan sebagai anak muda. Tapi ini ternyata so ada yang gabung teman Pro 2 nih. Kita baca dulu nih. Kebetulan dia nak kasih tahu kok depe nama siapa. Siapa nggak depe nama? Ada siapa paling atas depe nama. Tunggu nih, sabar. Oh, dari Ray ya, Ray. Nyong dan Nona Manado, agak seram nih Manado deng Bitung, darurat sajam yang kebanyakan pelakunya tuh anak-anak muda. Iya sih, betul-betul. Tolong tuh anak-anak muda yang ndak ada hambak, daripada ke sana kemari bawa sajam, mendingan ngoni bakuat kumpul, mencari, kumpul doi kaweng atau investasi. Iyo tuh. Waduh. Betul. Memang tapi kira ini darurat sajam di Kota Bitung cuma sekedar isu belaka. Ternyata kote memang jadi hal yang serius. Tuh, iyo. Nanti torang bahas lagi, kang. Kalau masih ada lanjutan ini, guys. Manado Beach Walk 2 so mo launching. Ketambahan lagi spot nongkrong dan santai-santai di Manado. Kita jaga dan rawat bersama, ne. Oke, terima kasih untuk Ray tadi, kang, yang so gabung. Nah, ini no yang torang suka. Ngoni boleh gabung di sini, angkat isu-isu yang lagi hangat di seputaran Manado, Sulawesi Utara juga. Tadi apa yang so mo buka, Manado Beach Walk? Iyo, tapi tunggu torang bicara dulu soal ini saja, karena kayaknya lebih serius sekali, lagi serius sekali memang ya. Betul, betul. Iyo, karena memang juga kebanyakan anak muda. Pernah le ada kejadian katanya anak di bawah umur lagi. Heeh, jadi agak bingung juga, ha, bagaimana? Pelaku ini maksudnya? Iya, pelaku. Peranggang dang, kalau kok di Manado bilang usia-usia peranggang begitu. Peranggang. Usia-usia remaja dang istilahnya. Itu nih betul sih dia bilang, daripada torang gabut kok sebenarnya kan begitu, kong mau baku setunjung nyali. Itu no, mungkin ini kok jadi pengaruh paling besar di lingkungan. Lingkungan, betul sekali. Orang-orang yang nda tahu mau ba apa, jadi cuma baku-baku pangge, dudu-dudu le, nintau ba apa, ya mau ndak mau dorang beraksi lah yang boleh dibilang ada hambak. Itu no, betul. Mereka tuh sayang juga kan kalau torang mau pikir cuman gara-gara mungkin mau baku setunjung nyali. Kan di Kota Manado begitu toh. Nah, istilahnya begini dang, ngana mau kita mau. Aduh. Jangan ya teman Pro 2, karena torang walaupun masih muda, tenaga memang masih on fire sekali. Mar torang gunakan torang pe tenaga ini untuk hal yang positif. Rupa bantu orang, kayak kemarin ada bencana-bencana torang bantu dorang untuk bersihkan rumah. Daripada ngoni cuma pi badusu orang deng senjata tajam. Cuma mau jadi Rugi, sampah dang. Masyarakat dorang bilang. Betul sekali. Deng rugi dang ya, torang masih Iya, muda itu kong no. Begitu. Mar rugi. Bukan cuma torang, torang pe keluarga juga berdampak. Atau ndak, minimal kalau ngoni ndak bisa pun mau bantu orang lain, bantu jo ngoni pe diri sendiri. Iya, betul sekali. Kalau memang ngoni itu ndak ada pikiran untuk yang lain, pikir jo torang pe diri sendiri, masa depan. Masa depan. Bagaimana. Sama deng ngana bilang tadi, kalau misalnya depe pelaku banyak anak muda, aduh. Iyo, mar memang betul katu belakangan dang yang torang tahu depe pelaku kebanyakan anak muda juga. Semoga di pemerintah Kota Bitung memperhatikan hal ini, no. Betul. Karena bisa dibilang juga Kota Bitung kan banyak orang-orang yang pergi ke sana untuk tujuan wisata di Pulau Lembeh dan sekitarnya. Betul, ada juga katu mungkin yang datang di Kota Manado, Bitung, dan Sulawesi Utara lah. Cuma datang kerja katu ya. Toh kong terus terjadi hal seperti ini, memalukan juga torang sebagai Sulawesi Utara kan. Betul, betul, betul. Ah, kasihan. Jadi isu-isu seperti ini yang boleh torang bahas sama-sama teman Pro 2 supaya torang juga boleh saling kasih motivasi kan sesama anak muda. Ngapain kok torang kalau gabut dan nintau mau beking apa, sama dengan Ray tadi bilang nyanda hambak. Lebih baik torang kumpul doi. Iya toh? Bakonten. Iya, atau bakonten yang tadi kita bilang. Jangan konten, jangan bakonten lekong peks. Mar bakonten jangan yang setunjung sajam dan lain-lain sebagainya. Ndak, kalau memang Aplikasi mau ban kalau setunjung sajam. Jadi apa yang sebisa ngoni no, kalau misalnya ngoni rasa, oh, kita kuat dalam hal begini, ya sudah konten aja, ngana pe otot kek, apa kek, kang. Iyo. Rutinitas a day in my life. A day in my life begitu sehari-hari, lama-lama monet dapat doi dan boleh ba investasi. Nah, ih, yang luar biasa kan? Aduh, bagaimana itu? Ngana so cuan dengan dari Aduh. Ah, puji Tuhan, baru dapa depe surat. Belum dapa gift. Sabar ya, sabar. Dari Meta dong bilang. Iya, dari Meta. Ini lagi tu tadi Rey so kase tau kang, MBW 2 kata. Iya. Iya, memang bagaimana kalau menurut launching. Ngana orang Malalayang, warga Malalayang? Kebetulan sih kalau kita Nggak, belum jaga lewat kwa kang, belum situ. Iyo, nda lewat situ. Tapi karena so ada info bagini, kayaknya kita musti pi cek dulu deh, supaya kita boleh kase juga teman-teman Pro 2 informasi yang terupdate. Jaga, kong jaga se healing kata no, ngana pe kacili. Betul sekali. Kita tu musti banyak bahealing dang teman Pro 2. Iya, karena torang samua le perlu healing. Betul, karena begini kwa. Torang kan anak muda ya, walaupun bilang banyak skali tong pe kerja kan yang bisa. Iya, betul, betul, betul. Kegiatan gereja, kegiatan kerja, kegiatan bersosialisasi dengan lingkungan, belum tidor. Panggilan-panggilan nongki. Yang tidak terduga. Banyak sekali aktivitas. Iya, betul, betul. Gitu. Jadi torang butuh healing juga sekali-sekali toh. Betul sih. Karena sebenarnya orang yang beking-beking ini sajam dan lain-lain sebagainya ini dorang kwa butuh healing sebenarnya. Butuh healing, butuh healing. Cuma kita bercerita soal ini MBW, kita sebenarnya so pernah pi MBW, cuma kita baru dengar ini MBW 2. Iya memang kita so sempat minggu lalu so kita sempat baca juga katanya MBW 2. Dia yang di sebelah mana, dang? Di launching. Kayaknya baku dekat dengan Oh, masih baku dekat. Ah, masih di daerah situ. Soalnya sekitaran Eh, tunggu ya, kita kwa, aduh, ini no pengaruh umur. Mohon maaf teman Pro 2 nih. Tapi memang kita tau ada MBW 2 mo launching. Ah. Kalau kita kwa taong lalu da pigi di MBW, kalau nda salah yang di dekat depe tempat foto-foto, iya. Yang di Malalayang tu masih? Tempat foto-foto, ya cuma sekedar pesan pisang goreng dengan es kelapa muda sih. Oh iya. Depe harga sebenarnya masih affordable, cuma dong bilang kata yang sebenarnya so depe tarif ndak ngotak, depe harga parkir. Kenapa dengan harga parkir? Depe parkir itu kalau nda salah waktu itu 10 ribu. Sekala-kala bandara. Oh, iya. Aduh, kita asli baru tau karena biasanya yang parkir bukan kita. Iyo, maksudnya torang le kan biasa kalau ke mana-mana pake motor toh. Jadi ini pas ka situ pake motor. Ya, cuma mungkin jadi satu hal yang normal karena itu kan tu dioperasikan juga sama orang-orang yang ada di situ toh. Cuma itu no, jadi culture shock for torang dang untuk depe Iya sih, karena kan tarif standar parkir. Standarnya di sini torang tau tu berapa di Kota Manado. 5 ribu, paling mahal 8 ribu lah. Iyo, dia kan biasanya itu juga itu so berapa, so deng jam-jam setengah hari lah itu kalau so 8 ribu. Ah, itu no masalahnya. Jadi lebih jelasnya memang ini MBW akan segera launching. Cuma iya, cuma nda apa-apa sebenarnya kalau misalnya ya gap perbedaan harga 3 ribu sampe 2 sampe 5 ribu nda apa-apa lah. Iyo, mar Ya, hitung-hitung juga torang support destinasi wisata lokal toh. Iyo, betul sekali. Gimana, Lid? Ini belum ada yang gabung, tapi nanti kalau ngoni mau gabung boleh nih teman Pro 2 di 0897 24 999 77 atau boleh DM lewat torang di Instagramnya Pro 2 ya. Di mana? Betul, betul, betul. Di @pro2manado, depe dua pake angka. Jadi jangan sampe salah DM. Jangan dapa labrak ngoni. Iya, betul sekali. Jangan sampe salah DM nih teman Pro 2 nih. Jadi setiap hari Senin dan Kamis jam 2 sampe jam 3 Nyong Nona Manado mau temani terus teman Pro 2. Betul sekali. Ah, bahas soal isu-isu yang lagi tren di anak muda, di kalangan anak muda. Serupa tadi sama deng Rey, thank you banget le so gabung deng torang nih. Supaya torang juga sekalian boleh bahas itu. Iyo, supaya torang ada hambak le. Oh, gitu. Mari, mari bercerita ini MBW. Jangan kena gabut sama deng ini nih. Iyo, nyanda lah. Bercerita ini MBW 2, eh, kita ingat ada salah satu content creator yang berdomisili di Jakarta, mar asli Manado. Jadi sometimes dia pulang, Pulang, ha. Manado beberapa bulan yang lalu. Kong dia pigilah di MBW situ dan jadi salah satu hal yang mungkin menurut dia kurang mengenakkan. Pas sampe di MBW, semua tu orang-orang yang bajual di situ dusu dang pa dia. Iya, betul. "Bapak, bapak, bapak mau duduk di mana? Bapak, bapak." Dia bilang begini, "Kita so basar, kita tau duduk bagaimana." Soalnya begini, mereka tuh bagus, gitu dang, melayani dengan sepenuh hati mungkin itu. Sepenuh hati. Cuma kadang begitu kang, mungkin torang karena anak muda juga sih pengaruh. Kalau sebenarnya bapak-bapak juga mungkin dong rasa risih sedikit, toh kang. Mungkin tunggu dulu kalau torang so menetapkan, oh di sebelah sini, baru, oh ada yang bisa, iya toh? Iya, betul. Ada yang bisa saya banting? Karena Bukan, kang. Ada yang bisa saya bantu? Sebenarnya orang-orang le kalau mau pigi rupa di tampa yang seluas Manado Beach Walk, Iya, betul. mungkin itu dorang le mau cari depe spot ternyaman, dorang mau lia kita kalau dudu di sini kita pe view apa ya? Kita mau haga, masa kita mau haga-haga batu-batu. Iyo, betul sekali. Jadi torang sesuai selera. Pilah-pilih dulu, kang. Jadi sudah jo mo dusu-dusu. Sampe dia katu dia bilang, "Dia so basar, dia tahu dudu bagimana." Nya usah mo kasi-kasi ajar. Oh, kalau mo dudu, dudu di sini jo. Tetap katu torang lei kalu so dudu, torang mo bajalang, torang mo lia depe harga-harga yang mungkin cocok di torang, depe makanan-makanan yang sesuai dengan torang pe selera atau mungkin yang suka torang mo makang saat itu, dang. Iyo, yang sebenarnya sesuai dengan yang torang bawa di dompet, dang. Pasti torang mo pilih, to. Begitu. Aduh, memang sebenarnya katu bukan cuma di MBW sih ini kejadian. Iyo, ada juga di tempat-tempat lain. Iyo, di tempat-tempat lain yang, apalagi kalau so pigi di tampa-tampa babelanja, dang. Maso tahu tuh, betul sekali. Bapa panta, bapa panta dong. Dong pikir lagi torang mo kurang. Apalagi tuh anak muda, paling kalau sto ibu-ibu, bapak-bapak mungkin memang dorang perlu tuh ngarahkan tuh. Kadang kan dorang nya tahu di mana. Iyo. Kan kadang-kadang tuh anak muda begitu kan, rasa risih mungkin katu, diikut-ikuti. Cuma katu torang kan sebagai pengunjung mungkin ndak tahu, mungkin katu itu dorang pe SOP dalam pekerjaan. Dalam pekerjaan. Itu jadi salah satu hal yang memang harus dorang lakukan kepada customer, who knows gitu. Heeh, tapi ndak apa-apa juga. Jadi maklumi jo, nya usah ngoni mo nae tandu le sebenarnya. Kalau memang torang yang sebagai, apa, rasa terganggu, mungkin bilang jo bagini, "Kak, nanti torang cari dulu neh." Begitu toh. Atau begini jo, Kak. Kak, diam kan? Ya, anak katu. Mesti bilang bae-bae. "Oke, Kak, Kak, nanti kita mau lia-lia dulu nih." Iyo, betul sekali. Itu kan jadi katu hal yang sama-sama baku enak no, nyanda pada akhirnya mo baku-baku feyem. Di orang ni katu kalau ngoni so feto lebe dulu, tuang. Betul, betul. Jang kage le cuma gara-gara te mo tawarkan tampa begitu samua jadi hal, iyo toh? Akhirnya viral. So mo bagini le, jangan. Makanya no itu, supaya kalau torang so tahu dang, dalam setiap hal kecil kadang bisa menjadi besar karena torang pe emosi ya. Jadi torang hindari tuh kayak tadi, kembali lagi sajam-sajam. Hal-hal yang ndak perlu torang bawa untuk torang jalan-jalan. Kayaknya kalau jalan-jalan kok cuma bawa dompet, handphone, ya toh? Iyo. Kenapa lagi mau bawa-bawa tuh hal-hal yang tidak seharusnya? Ada so, jaga bajalang-bajalang kong suning sajam-sajam. Ada. Pe menakutkan le ni kehidupan. Nah, itu menakutkan sekali. Sampai memang untuk menjadi perhatian juga untuk torang anak muda yang biasa juga aktivitasnya sampai tengah malam, supaya lebih aware dengan Betul, betul, aware juga dengan situasi saat ini, dang. Karena itu sebenarnya torang pe topik ini kan so balompa-balompa toh. Iyo, karena tuh ada isu yang orang bilang toh, dorang kalau misalnya di kota-kota lain kan dorang ja bilang night walk alias bajalan malam-malam itu jadi salah satu hal yang bisa dibilang, apa, Tri? Baik juga, dang. Tapi kalau misalnya torang mau night walk di kota Manado, kalau ada kasus dan case seperti ini, jadi salah satu hal yang membahayakan diri sendiri juga. Jadi, bapikir dua kali le katu orang mau bajalang malam-malam di titik-titik tertentu di kota Manado. Betul sekali. Tapi torang juga sebagai anak muda, apresiasi no torang pe pihak-pihak terkait, dang. Kayak kepolisian, gercep, gercep, kang. Gerak cepat toh. Iyo. Betul tuh, jangan sampai salah. Bukan gercep. Iyo, gercep. Nah, manis. Nah, gercep. Lit, Lit, ada Lit yang gabung, Lit. Dari siapa ini? Ya. Randy. Guys, kalau mau lia-lia spot di MBW 2, lebih gaga deng estetik for anak-anak muda nongkrong, kata. Cuma mungkin depe parkiran yang mesti pemerintah lebih perhatikan supaya ndak macet. Uh, gaga ini. Iyo, betul sih. Mungkin, iyo no, mungkin sama deng MBW 1 le, no? Depe, jadi salah satu struggle orang-orang dan juga pengunjung yang akan ke sana kan depe itu dia tadi. Iyo, jadi perhatian juga sih. Jadi katu rekomendasi juga tampa baru. Yes. For ngoni yang suka-suka foto yang estetik. Betul, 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 betul. Kadang walaupun torang sendiri dang gaya cuma biasa, mar kalau torang di tempat yang estetik itu foto jadi bagus kayaknya. Iyo katu, betul, betul. Apalagi kalau ada aplikasi boleh mau edit. Walaupun sejujurnya HP menentukan juga. Iyo. Nda, nda, nda. Iya, teman Pro 2. Cuma tuh for beberapa orang, termasuk kita, kita nih, Lydia. Kita kalau jaga pigi di satu tempat yang kita rasa dorang memang menjual depe spot, depe view, ya kita cuma sekedar menikmati no depe view yang ada. Iyo, betul sih. Mau foto-foto itu bukan jadi salah satu hal yang wajib juga sih. Kalau torang ada kan, jangan dulu koren ya. Oh, kalau foto depe makanan minimal, nggak apa-apa lah. Iya, boleh. Minimal, iyo, cuma sekalian, makanya sekalian promo lah begitu kan, betul? Betul, betul, betul. Taruh di media sosial supaya orang lain juga lihat. Supaya orang lain lihat. Cuma kalau misalnya mau foto-foto kong so deng outfit so pakai cetar membahana, bale le, tolong. Iyo, kembali lagi kalau konten kreator mungkin seperti itu kan. Iyo, cuma, iyo, betul, betul. Sama deng torang betul awal topik no, sesuai deng kebutuhan jo. Kalau memang ngoni cuma memang mau datang makan karena lapar, ya dudu makan jo no. Kalau memang ngoni for mo bakonten, ya berpakaianlah dengan rapi dan sopan lah. Betul. Jangan le kong so tabuka-buka kong pake baju nya kelar manjae dong bilang. Iyo, banyak sekali dorang katu jaga nilai begitu anak muda kalau bajalang, kang. Iyo, iyo, iyo. Tapi sebenarnya tren fashion juga dorang mengikuti, tapi kembali lagi no. Tahu tempat kayaknya. Ah, betul, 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 betul. Karena katu torang musti tahu mungkin tempat torang juga. Sebagai anak muda kan terpengaruh dengan culture-culture yang ada di luar. Culture-culture dalam berpakaian dari K-popers, K-pop, idol-idol K-pop, artis-artis western, semua yang kurang lebih sama. Itu jadi anak muda sekarang pe konsumsi tuh, jadi katu dorang rasa berpakaian yang keren dalam tanda kutip, dalam, oh, tanda seperti kutip itu ini, biasa. Seperti ini. Nah, betul. Tapi katu kembali lagi, ngoni berpakaian di mana dulu, toh? Asal sesuai dengan undang-undang. Iya, no. Cuma tahu kalau nggak sesuai undang-undang so mo dapat tangkap. Iyo katu, iyo, kalau misalnya so tidak senonoh dang istilahnya, itu so jadi salah satu hal yang Betul, betul, teman Pro 2. Begitulah. Begitulah. Jadi ya, namanya tuh perkembangan zaman, torang nggak bisa juga mau larang dan lain sebagainya. Tapi tergantung dari torang pribadi. Betul. Menilai itu seperti apa, mengimplementasi seperti apa, teman Pro 2, toh. Jadi mesti pintar-pintar lah torang membawa diri. Bahkan pun, Betul sekali. Kalau ngoni lagi, deng, kembali lagi torang tadi konten kreator toh yang torang bahas. Kalau ngoni memang jadi konten kreator yang menginspirasi orang lain juga. Betul, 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 betul. Yang boleh kasih insight positif. Iya, jangan ngoni cuma mau positif. kasih konten-konten, iyo, boleh mau dibilang cuma sekedar mau cari-cari viewers, cari-cari audiens, cuma nda ada hal positif yang ngoni boleh mau kasih apa ngoni pe audiens. Betul, betul sekali. Jadi torang juga sebagai penonton kan. Iya, torang sebagai audiens kan juga menikmati. Menilai dan menikmati juga. Dan, "Wah, ini bagus ini, depe konten menginspirasi pa kita." Cuma ngana pernah scrolling-scrolling medsos, kong ada salah satu konten yang bikin ngana, "Ih, kiapa so dia ini? Apa so ngana ini?" Ada. Apa itu? Depe konten, jangan bilang, nyosa depe oknum, nyosa depe. Tunggu, kita ada, mar yang kita punya lupa. Akun. Soalnya sampai kita so nak bisa lihat yang begitu, kayak kita se blok begitu dang. Oh iya. Iyo, kayak kita semua nak mau muncul-muncul dang. Aduh. Oh, ngana hide depe topik dang. Iyo. Oke, oke, oke. Begitu dang. Kalau ngana? Iyo, ada. Ada sih, cuma sudah jangan nanya, cuma kita lain yang mau Iyo, cumu. Aduh, ta nda enak mau cumu, karena kalau kita cumu mungkin, Oh, cuma ada satu bagus konten. kedu, ha. Satu konten yang banyak orang bukan nda suka, kurang tertarik. Kurang tertarik apa tuh? Video-video reaction video. Oh iyo, iyo, betul, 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 betul. Ini kata jadi salah satu hal yang, ih, for apa so dorang mau, depe kolom-kolom komentar kita buka lucu-lucu. Kan kalau misalnya depe video yang dorang react di bawah, dorang pe video dorang ba-react di atas. Di atas, iyo. Depe komen begini, "Yang di atas ada apa, kang? Cuma tatawa." Ayo. Nah, kadang dorang bilang kata, "Oh, ini, oh, berarti dorang lagi mager, malas." Cuma soalnya ini jadi salah satu konten yang dorang push terus karena mungkin sekedar cari viewers, no? Karena ternyata kote dorang bisa memonetize konten dari viewers yang dorang dapat. Oh, itu no, betul, betul, memang. Itu no ya. Sebenarnya kita mau sih begitu, cuma mungkin niat kwa. Niat, betul. Belum terlalu dah, karena mungkin juga kesibukan, toh. Betul, betul. Dengan semoga Konten-konten kreator di luar sana lebih kreatif, bapikir ide, bapikir konten yang pas untuk audiens yang ada di anak muda Kota Manado tentunya. Iyo, dan pastinya le teman Pro 2, kalau misalnya ngoni suka-suka mau kasih tahu yang terbaru-terbaru, kayak yang terupdate, betul, betul, pastinya boleh di sini, di mana? Nyong dan Nona Manado. Di line WhatsApp 089724000977. Ya, dan juga nanti boleh Instagram ya. Betul. Tapi nanti juga bisa gabung karena torang masih mau hadir untuk ngoni semua teman Pro 2 dan juga penonton lewat YouTube RRI Manado ya. Betul. Di hari Kamis. Di hari Kamis, karena ternyata ini beberapa menit lagi menuju jam 3 sore waktu Indonesia bagian tengah. Betul sekali. Aduh, aduh, bercerita-bercerita nyak rasa so mau 1 jam. Itu no. Nyak rasa atau makanya. Sama-sama rasa. Makanya karena torang juga tamang bacerita untuk teman Pro 2, toh. Betul sekali. Yang paling pasti torang mau say thanks dulu. Yes. For sama teman Pro 2 yang ada badengar Nyong dan Nona Manado pe debut hari ini. Iya, perdana. Jadi thank you banget untuk ngoni selalu stay tune ya lewat 97,7 FM. Betul sekali. Mungkin ada juga yang bergabung lewat, orang yang di luar Sulawesi Utara lewat RRI Digital. Betul, betul, betul. Dan juga yang lagi suka-suka nonton. Mau dengar depe penyiar bercerita bahasa Manado. Ayo. Nah, yang suka-suka mau dengar penyiar bahasa Manado, nah ini no, torang pe bahasa Manado, teman Pro 2. Betul sekali. Asik toh. Betul sekali. Dan juga mungkin lagi nonton pa torang di RRI Manado YouTube. Betul, betul, betul. Di live streaming YouTube di RRI Manado. Eh, jangan lupa subscribe. Jangan cuma bauni-bauni. Subscribe juga. Nah, follow juga Instagram Pro 2. Betul, di @pro2manado, duanya pakai angka. Ya, sekali lagi thank you banget ngoni semua. Nanti juga setiap Senin Kamis torang dua bakalan hadir di sini jam 2 sampai jam 3. Jam 3. Ngobrolin yang terupdate yang ada di Sulawesi Utara, terlebih khusus di Kota Manado. Betul. Depe tampa-tampa makang, tampa-tampa minum, nongki, Tampa minum. Bu, tampa minum kopi. Oh, iya. Jangan tampa begini. Ngopi, tampa ngopi, tampa wisata, semua yang baru-baru. Iya. Torang mau bahas ada isu-isu di terupdate. Torang mau bahas di sini, di mana lagi kalau bukan di Nyong dan Nona Manado. Jadi selepas ini juga tetap stay tune di sini, teman Pro 2, karena masih ada Arya. Arya Pascal yang mau temani ngoni semua di lanjutan